Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi Aho Ua nei. Ko e pogipogi neafi ne hafagi ai e fonoaga ke lata mo e hikihikiaga he matagi e tolu aki he atu Pasifika kua fakahoko ai ki Niue. Fakamua ke he tau fakamatalaaga kua fai magaaho kua tuku ai he tau tagata ke tutū fakalogologo mo e manatu atu ki a lautolu kua momole atu ha ko e tau lekua tupu fakaofo, ha ko e tau mafuike, tau afā, tau peau tolotua mo e loga atu foki. Laulahi ke he tau fakamatalaaga kua hagaao ia ke he tau manako he tau motu he atu Pasifika ke fakamafiti e tau gahua ke lagomatai e tau motu ke fakagahua e tau palana mo e tau pulega ke fakahagahaga mitaki e tau momoui he tau tagata. Fakatutala e Faahi Fakapuloa mo e Lilifu Matua Palemia he motu ke he haana tau manatu hagaao ia ke he fonoaga nei. Ai te fiafia e tau motu ha tautolu, tau kautū. Ha ko e tō taha e loga mo e tau tala, mo e tau tupe ne kua puaki ke foaki mai, ka e nākai foaki mai. Ti ko e mena ia ha ko e fiafia ai Vanuatu, ha kua maeke ai ke fakakite mai he EU e foakiaga he tau tupe ke lata ai mo e ua e kautū ko Solomona mo Vanuatu. Ke fakakite nei e ha ka kitia, kua maama e lautolu ko e ha e manako he tau motu ke moua e tau tupe ke taute aki e tau gahua ne kua fita he pulega mo e mau amaamanaki ki ai. Ti pihia ni e fonoaga nei ha tautolu he aho nei. Ko e mena taha ia ni ne onoono e Fakatufono, ti pihia foki mo e tau kautū he lalolagi, ke foaki e tau tupe, ke moua, ke taute aki e tau mena ke lagomatai aki e tau motu. Ha ko e magaaho nei ko e tuga ia ha hikiaga he matagi tuga ne fa tala e tautolu. Kua fita e tau mena ia he tutupu, kua fita e tau motu he lauia ai, ti kua lata he magaaho nei ke taute e tau tupe mo e foaki ke lagomatai aki e tau motu ia. Ka e nonofo ke tomo a ha Kiribati, mo e tau motu Kiribati. Tala mo President Kiribati, pehē a ia, ko e tino gahua e tau mena ha lautolu ne lali lali ke taute, ke tā hake e tau pā, ke ua hoko e tahi. Muamua he tahi e tau pā ia ha lautolu. Ti kua onoono a lautolu ke taute taha mena foou foki. Uho ke he tautolu Niue, he ai fai mena pihia. Ka ko e tau mena e mogonei he ha ka talahau, ne lauia ai a tautolu, he kaeke kua tō taha afā lahi, ti kitia mai e tautolu he tau magahala kua mole. Kua lata e tautolu ke fai mena ke o e tau tagata ke nonofo he tau evacuation centres. Pihia foki e onoonoaga haaku ki Christchurch, pihia ki Japan he magaaho nei, pihia ki Brisbane. Mo e falu a motu ne kua tō ai e tau afā ki ai, po ke tau matematekelea ki ai. Kua lata ke fai evacuation centres ke lagomatai aki a lautolu he tau magaaho kū ia, to maeke a lautolu ke liliu ke he tau mena ne o mai ai ke. Ko e ha ka talahau, kua lata e tautolu ke onoono ke he tau evacuation centres ia, ke tuga pehē loga e fakaaogaaga. Nākai ni ke o ke nonofo e tau tagata ka pehē matematekelea he tau afā. Ka e maeke foki ke fakaaoga ke moua tupe tuga e tau tourist facilities, ke o mai e tau tagata ke nonofo ai, mo e moua tupe ke lagomatai aki e tau mena ia. Kua lata foki e tautolu ke onoono ke he tau halls ha tautolu ne fa tala, ka pehē tō e tau afā o ki ai, ke o ke he tau mena fē, ko e mena taha ni e fale vao, ai fai mena tunu kai, ti ko e tau mena ia ha tautolu kua lata ke onoono, ke lagomatai e tau fale pihia. Ke maeke ke tokologa e tau tagata ke nonofo ai. Ko e tau mena tunu kai, ko e tau fale vao, mo e fakahagahaga mitaki foki ni e tau fale ke maeke ke tuku e tau moheaga ke momohe e tau tagata. Ko e taha mena foki ne manatu, kua lata foki a tautolu ke onoono ke he tau evacuation centres ia, ke he falu maaga ha tautolu ke taute, ke lata mo e tau tama sports complex ikiiki, gymnasiums, ke lagomatai aki e falu a mena ia. Ko e mena ia ne fakahigoa ai e tau mena ia e tau fale pihia, ko e tau multi-purpose facilities, ke lagomatai aki e tau maaga ha tautolu. Ko e falu mena foki ha Niue ne onoono lahi ki ai he magaaho nei, tuga e he logona e tautolu, kua hake e tau totogi oela. Ti ka hake e tau totogi oela, hake oti e tau koloa oti he lalolagi. Ka ko tautolu, hake foki e tau totogi he tau oela tamai ke taute aki e hila, hake foki e tau totogi tau penisini. Ti ko e mena ia manako lahi ke moua e tau solar panels, tuga e ne kua taute mo e EU, ke maeke a tautolu ke lahi e fakaaogaaga he tau solar panels ia ka tote hifo e fakaaogaaga he tau oela ne fa tamai e tautolu. Ko e falu mena ia ha Niue ne kua onoono lahi ki ai he magaaho nei, ti manako lahi a au ke moua e tau tupe ke lagomatai aki e tau fekau ia ne fakatutala a tautolu ki ai. Amanaki nākai a koe ke ole tupe atu ke he lautolu e falu a tau matakau fakatupe ne kua hoko mai ke he fonoaga nei, ke moua falu lagomatai, po kua fai tupe tuai e Fakatufono kua tuku kehe, ke lata ia mo e talagaaga he tau fale pehē nā ke lata mo e tau tagata, ke he tau magaaho, ke he tau lekua tupu fakaofo? Manako ke fai tupe e Fakatufono ti ha ha i ai e fakatokatokaaga he magaaho nei ke fai tupe pihia. Ka ko e haia ha mautolu a fonoaga mo e EU he tapu e kua mole, mo e talia e lautolu ke fai lagomatai e lautolu ke he tau tauteaga nei ne kua onoono e Fakatufono ke lagomatai e lautolu ke. Ti lahi e fiafia ha ko e maeke ia lautolu fakakite mai, kua talia e lautolu a Solomona, talia Vanuatu, ko e ha ka talahau, ko e ha tautolu ai mogonei ke taute mo e fakamaopoopo e tau ha tautolu a tau tauteaga, projects, mo e tuku age ki a lautolu ti talia e lautolu. Pihia haaku a tau amaamanakiaga. Ke he tau maaga ia, ti ko e manako he magaaho nei ke taute fakapapahi pihia, kamata he faahi ki lalo, ko Hikutavake, ko Namukulu, ko Tuapa, ko Makefu mena, ke hoko mai ti fano ki Tamakautoga, ki Avatele. To hake mo e ke lagomatai e tau fale, ti tuga e fakamaama atu. Nākai ni ko e tapu, ka e onoono ke fakafoou falu a mena ke lagomatai ke he tau tagata. Laulahi foki e magaaho nei ke he iloa he tau tagata pihia mai he tau vala tala tutupu i fafo, hagaao ia ke he tau climate change refugees. Fai onoonoaga nakai e Fakatufono Niue, ka ole mai e tau motu ia, ke ta mai ha lautolu a tau tagata, ke nonofo ai ki Niue, fai onoonoaga nakai mo e amaamanaki nakai a Niue ke talia a lautolu ia? Fai onoonoaga e Fakatufono Niue, ti na kamata mai he tau 2008 he forum, ne onoono e mautolu mo e fakatutala ai mo e Fakatufono Tuvalu. Ko e fēfē ke ta mai e tau tagata Tuvalu ke lagomatai ke a tautolu ke nonofo ke he motu nei. Ka e haia ni e tau fakafetuiaga ai talia he Fakatufono Tuvalu he magaaho ia, ke he tauteaga ia ne kua tuku age ai e au. Ti ai ti maama he mogonei ke he fē a lautolu. Ko e tala ke pehē to talia nakai he Fakatufono Niue ke lagomatai, talia he Fakatufono Niue. Ka e manatu ke fakakite atu pehē, ko e mena taute e tautolu e Immigration Act he tau tapu e kua mole ni. Ti kitia ai au ko tautolu, uka lahi he magaaho nei ke fakaatā fakahanoa e tau tagata ne ke o mai ke tuga Fisi. Tokologa lahi e tau Initia ne nofo i Fisi he magaaho nei, ti ofo mo e he mogo fakamui kua hepe e puhala ne taute, kakano haia ne manako au ke onoono fakamakutu e tautolu ke he heigoa e tau puhala foki ke lagomatai aki e tau matakainaga ia ne kua matematekelea, ha kua tomo e ha lautolu a tau motu. Ko e pehē haaku a manatu, manako lahi au ke kumi lagomatai, ke lagomatai aki a lautolu ke maeke ke nonofo he tau motu ha lautolu, ne nonofo he magaaho nei. Ha ko e mena nākai mitaki ke pehē o ke he falu a motu foki, ne nākai mahani a lautolu ki ai. Ti ko e mena ia, ko e tuga liga ha tautolu, ka e kua fai mena tupu ki Niue, uka lahi au ke pehē o a ke he taha motu foki. Ti ko e mena ia, onoono fakamakutu lahi au he magaaho nei ke he tau puhala ke lagomatai ke he tau motu ia, ke nonofo ni e tau tagata he tau motu ia, pete ni e matematekelea, ka e talaga e tau mena ke maeke a lautolu ke nonofo ai. Pehē au ke he Pelesiteni Kiribati, ne lata foki a mautolu ha ke fakatau taha toga ke ta mai ke nonofo fakakū ai, ka e taute e mautolu e tau motu ha mautolu, ati hake, to maeke pihia a mautolu ke liliu ke nonofo he tuga fa mahani. Pihia foki e tau manatu he takitaki he kautaha SPREP ko David Sheppard, manako lahi a ia ke fakamafiti e tau tupe lagomatai, ti manako foki a ia ke he tau matakau oti he atu Pasifika ke lagomatai auloa mai he tau fakatufono, tau matakau i fafo, mo lautolu ke he tau matakau fakatupe e tau fakaholoaga. Ko e aho ke ua aki, lahi agaia foki e tau manatu fakakite e tau motu ke he tau pulega mo e tau manako kau fakalataha ke he tau gahua, ke totoko atu ke he tau lekua ha ko e tau hikihikiaga he matagi. Pehē e falu a tau hukui mai he tau atu motu, kua nākai tū hagahaga mitaki ke he magaaho nei, kua nākai fai mena foki ke onoono atu ki ai. Ka e fakaako e tau tagata, ko e heigoa e tau mena kua lata ke taute, mo e foou foki e tau mena pehē nei he talahau he hukui ha Palau, ko Leonard Basilius. Ko e hukui ha Solomona ko Chanel Iroi, pehē a ia, fai hikihikiaga e motu haana, mo e loga e tau gahua ne kua taute, ti mitaki e tau fono tuga kua fakahoko ai ki Niue, ke pulega mo e kumi lagomatai, ke lata mo e tau motu he atu Pasifika. Ko e fonoaga nei, amanaki ke fakaoti ai ke he aho Tuloto he faahi tapu nei. Ko e tau tagata ne fai manu kulī mo e tau pusi kua hafagi ai e taha fale leveki ke he tau manu nei ke he taha e faahi tapu, ke uta e tau manu ke he pilitome, po ke taute falu a tau gagao foki. Fiafia lahi e tau tagata, ha kua hohoko mai e tau ekekafo manu, mo e tau nosi, ke lagomatai ke he tau manu, mo e loga foki, kua tā atu e tau manu ke he fale nei i Vaipapahi. Pehē e taha ekekafo manu ko Alex Allison, lahi e fiafia ke lagomatai e tau manu, ke fai lagomatai ke he tau tagata, ha kua kitia lahi foki e tau manu nākai fai tagata leveki ki ai, ti amanaki a lautolu ke fai tauteaga ke lata mo e tau manu ia. Taha e nosi ne hoko mai foki mai matakau nei ko Amy Turner ne pehē a ia ko e tau mena kua lata ke taute, ke fai fakaholoaga pauaki, ke fakatoka ke lata mo e tau manu, ke fakamukamuka ke he tau gahua, ti moua foki ni e tau lagomatai, ke he tau magafaoa kua fai manu ke he tau kaina. Onoono agaia e Fakatufono, ko e heigoa e mena kua lata ke lagomatai aki e maaga ko Christchurch, he oti e mafuike ne mamate e tokologa he tau tagata. Pehē e Lilifu Palemia ko Toke Talagi, ko e haana manako kua fakakite foki ke he Lilifu ko Murray McCully e falu puhala lagomatai. Uka ia ke maama e fakamatalaaga ia ha Terry Coe. Ha kaeke kua taute pihia, ko e puhala ni ke he ha tautolu ke taute aki mo e mutuaga ia. Ke mutu e tau totogi he tau tagata, ka mena e mena foki ke maeke e tautolu ke taute. Ai maeke e tautolu ka ha ke mutu e tauteaga he tau hila, vai. Ka e maeke e tautolu ke mutu e tau totogi he tagata, ti ke he haaku fuafua kaeke kua onoono a tautolu ke taute tuga ia he talahau ha Terry. Ko e liga ko e 50% he tō hifo he tau totogi he tau tagata gahua he motu nei. Ti lauia e private sector, ti lauia ai oti e tau matagahua he ha tautolu kautū. Ai talia au ke he manatu ia, ha ko e tuga ia, ka fakamatematekelea e tautolu a tautolu. Ko e heigoa mogoia e ha tautolu a lagomatai ke Christchurch? Ti ke liu mai ke New Zealand mo e ka tō kelea lahi Niue, ke liu ke mai foki fakalahi ki luga e tau tupe ke lagomatai, ti ke mena ia ha ko e mena ai talia ai ke he manatu ia. Liga ko e manatu fakatepetepe ha ka talahau. Ko e ai lata ka ha ia ke mena manatu fakatepetepe pihia. Ha ko e tau mena ia ne tutupu ki Christchurch, pihia ki Japan he magaaho nei. Ko e tau mena to loga e tau magaaho. Tuga ia he iloa e tautolu. Tala mo e Fakatufono mo e Minister McCully he tau kua mole, ti pehē au ki ai, ai hifo ki Christchurch. Ha ko e mena ia manako ke fakalavelave e tau tagata kua loga e tau gahua ne kua taute, ti fakaaue mai a ia. Ka e puaki age au ki ai ia, ua e mena ha ko e manako ke onoono ki ai. Ko e mena fakamua, ke he tau matakainaga Niue. Ko e fēfē kaeke kua manako falu ha lautolu ke liliu mai ke nonofo ke he motu, talia au ke fai onoonoaga he Fakatufono Niue, ke lagomatai e matakainaga Niue ia ha tautolu. Ko e mena ke ua aki, manako ke onoono a tautolu ke he tau puhala ke lagomatai e tau tagata ke o mai ke vave fakakū mai ke he motu nei, mo e o kehe mai he tau luluulu ia ne vai tupu tumau e logona e tautolu he magaaho nei, mo e tau hagahaga kelea ke he tau nonofoaga ha lautolu, tuga ia he kitia mo e iloa e lautolu, ai fai fale vao, ai fai vai. Ko e tau mena ia kua manako mo e fakatutala au ki a Minister McCully mo e pehē au ki a ia, ko e fēfē haana manatu kaeke kua onoono pihia e Fakatufono Niue ke tuku taha vala tupe ke lagomatai aki a lautolu. Ha i ai foki falu a puhala lagomatai ne kua onoono a mautolu he magaaho nei, ke ati tupe hake, ke moua ke lagomatai aki foki a lautolu mo e fakalaulahi ai e tupe ha Niue, ne kua amaamanaki a au ke puaki, ke pulega atu ke he Kapeneta ke lagomatai ke he fekau nei. Ti ko e mena ia, ai lata ke fakatepetepe, ka e ai lata foki ke fakateaga a tautolu ke he tau manamanatuaga. Ko e Lilifu Palemia ko Toke Talagi. Ko e aho nei ni kua kamata e taha fakaholoaga he faahi gahua leoleo, ke fakamatapatu ai ki a lautolu kua inu e tau kava kona ka e nākai la katoatoa e tau tau fafati. Ko e taha ni a lekua nei ne kua kitia ke he lalolagi, mo e lahi foki ki Niue e tau lekua tupu mai, ha kua konahia e tau tagata. Ka ko e tupetupe he magaaho nei ke lata mo lautolu e tau fuata mui, ne kua aofia e tau momoui ke he tau kava kona. Ko e aho nei, fakatutala mo e taha he tau hukui he faahi gahua leoleo, hagaao ia ke he matagahua nei, ha kua kitia nākai ko e mena foou a nei, ka e fai kehe fakatote e fakaholoaga he magaaho nei. Ko e laliaga fakamua ne taute ai he magaaho fakamua, ha ha i ai ki lalo hifo he levekiaga he Blue Light. Ka ko e fakaholoaga nei, fakamahao ni ke he tau fanau ki lalo hifo he 18 e tau tau he moui, tuga ne kua fakakite atu he magaaho fakamua, ne kua lauia ai, mo e fuata ai ke he mena ne higoa ko e kava kona. Ti ko e heigoa e tau matapatu manatu, po ke falu tau mena ne kua maeke a mutolu ke fakatutala mo e tau fanau he aho nei, ke liu tuai ha lautolu e tau manamanatuaga, ke aua ia ni ke fata e tau kava kona? Ko e lali ni ke fakamaama ke he tuaga he matafakatufono, ke lauia ai a lautolu e tau fanau ki lalo hifo he 18 e tau tau, ne kua lauia ai ke he matafakatufono, ka fuata ai e mena ne higoa ko e kava, ka e nākai la katoa ia e 18 e tau tau he momoui. Ti ko e fēfē ha lautolu a tau manatu, fai magaaho nākai e tau fanau ke fakakite manatu, hagaao ia ke he falu a tau mena ne kua maeke a mutolu ke folafola ai ke he magaaho nei? Ko e tauteaga fakamua nei kua taute he magaaho nei, ka to liliu mai he tau magaaho i mua ke moua ai, mo e kitia ai e ha lautolu a tau talahauaga ke he fakaholoaga nei kua kamata ai he magaaho. Ko e amaamanakiaga he faahi gahua he magaaho nei ke fakaholo tumau e tau fakaholoaga, ke fakaako mo e fakamanatu ke he tau fanau, nākai ni ke he tau fanau, ka e pihia foki ke he tau mamatua, mo e tau takitaki he tau matakau fuata he ha tautolu a motu, ke lagomatai e tau momoui he tau fanau, ke aua ia ni ke fata e mena ne higoa ko e kava kona, ka e nākai la katoa ia e 18 e tau tau he momoui ha lautolu. Kua ha i ai foki e tau kumikumiaga he faahi gahua ne kua taute, ati kua kitia kua lata ke lagomatai atu ai ke he tau fakaholoaga nei. Ko e fakaholoaga nei ne kua fakatupe he matakau he tau pisinisi, kau fakalataha foki e faahi malolō tino, mo e matakau he tau fuata. Ko e onoonoaga ke o atu ai ke he tau matakau kehekehe, ke moua taha lagomataiaga, ke tuku hifo e tau numela fanau ne kua inu kava ka e nākai la hokotia e tau tau moui. Fakaoti mai nei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi Aho Ua nei, amanaki ke liu matutaki atu foki mo e tau fakaholoaga ke he pulu he pō Tuloto. Kia nonofo ā, mafola e pō, ato liliu a tautolu ke feleveia.